ହାଏ ସାଙ୍ଗମାନେ, ନମସ୍କାର। କେନ୍ତେ ଅଛ? ଆଶା କରୁଛେଁ ତମେ ଭଲରେ ଥିବ ବୋଲିକରି। ମୋର୍ କେଏନଡି ଫ୍ୟାମିଲି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତମ ଜଣାଉଛେଁ। ଆଜ୍ ମୁଇଁ ସ୍ପେଶାଲ୍ ମାଛ୍ ବନାବି। ଆଜ୍ କା ମୁଇଁ ମସଲା ବନାବି। ଦେଖ, ଇଥି ମୁଇଁ ଜିରା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ସୋରଷ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଧନିଆ ଦେଇଛେଁ, ଚାରିଟା ଦେଇଛେଁ ଶୁଖା ମିର୍ଚା ଆଉ ପିଆଜ୍ ଦେବି। ଏଖେନ୍ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଚାର୍ ପିସ୍ କରିକୁରା, ସେଟା ଏଖେନ୍ ମସଲା ବନିଯିବା। ଚାଲ, ମସଲା ବନେଇଦେମା ଏଖେନ୍। ଚାଲ, ମସଲା ହେଇଗଲା ମୋର୍, ଦେଖିଦେଲ। ତାପରେ ମସଲାକେ ଆମେ, ଦେଖିଦିଅ, କେନ୍ତା ମସ୍ତ ମସଲା ବନିଗଲା, ସୋରଷ ବଟା ମସଲା। ଏଖେନ୍ ସାଇଡ୍ କରିଦେମା। ଚାଲ ଯିମା ମଛଲି ଠାନ୍କେ। ମାଛ୍ ଦେଖ ଆସିଗଲା ଆମର୍, ତିନ୍ ପା ଆସିଗଲା। ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ଯାଇଥିଲେ ମାର୍କେଟ୍ ଆଡ଼ୁ ମାଛ୍ ଆନବାର୍ ଲାଗି, ତିନ୍ ପା ଆନଲେ ସେମାନେ। ମାଛ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ମୋର୍, ଯାଇଥିଲେ। ଧୁଇଦେମା ଏଖେନ୍ ଭଲ୍ ଭାବରେ। ତାପରେ ଧୁଇ ସାରିଲା ପରେ ସଫା କରି ଦେଇଦେମା। ଦେଖ, ଖୁନ୍ ସବୁ ପକେଇଦେମା, ଯେତେ ମଇଲା ଅଛି ସବୁ ସଫା ହେଇବା। ଦୁଇ ବାର ଧୁଇଦେମା, ତାପରେ ସଫା ହେଇଯିବା। ଚାଲ ଯିମା, ଏଖେନ୍ ବନାମା ମାଛ୍। ତାପରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେମା, ତାପରେ ଟିକେ ହଲ୍ଦି ଦେଇଦେମା, ତାପରେ ହଲ୍ଦି ଟିକେ ଦେଇଦେମା, ତାପରେ ତେଲ୍ ଦେଇଦେମା, ସୋରଷ ତେଲ୍ ଦେମା ଟିକେ, ସୋରଷ ତେଲ୍ ଦେଇଦେମା, ସୋରଷ ଟିକେ ଦେଇଦେମା ତେଲ୍। ତାପରେ ସେଟାକେ, ତାପରେ କଢ଼େଇଥି ବି ଦେଇଦେମା। କଢ଼େଇଥି ମୁଇଁ ଛାନ୍ସି, ଆଉ କଢ଼େଇଥି ମୁଇଁ ସୋରଷ ତେଲ୍ ଦଉଛେଁ, ତମେ ରିଫାଇନ୍ ତେଲ୍ ବି ଦେଇପାରବ। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ସୋରଷ ତେଲ୍ ବ୍ୟବହାର୍ କର୍ସି, ତ ସୋରଷ ତେଲ୍ ଦେସି। ତାପରେ କଢ଼େଇ ତେଲ୍ ତପୁଥିବା ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଦି ସାନି ଦଉଥିବି। ଯେତେ ନୁନ୍ ଆଉ ହଲ୍ଦି ଦେଇଛେଁ, ମଛଲିକେ ସାନି ଦଉଛେଁ ଭଲ୍ ଭାବେ। ମଛଲି ଛାନିଦେବ ଭଲ୍ସେ। ତାପରେ ଇଟା କାଣା କି ତେଲ୍ ଦେଲେ ନି ଚପକେ, ଛାନଲେ ନି ଚପକେ, ସେଟା ଭଲ୍ସେ ପଲଟେ ପୁଲଟା ହେଇଯିସି ମଛଲିଟା। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଛାନିଦେମା, ତପିଯିବା ବେଲେ ତେଲ୍। ଦେଖ, ମଛଲି ଦେବି ମୁଇଁ। ଦେଖ, ଦେଖ, ମଛଲି ଦେଇଦେଲି, ଚିଡ଼ଚିଡ଼ ଚିଡ଼ଚିଡ଼ କରିଦଉଛେ ସେ ତେଲ୍ ସେ। ହଁ, ଟିକେ ଡର୍ ଲାଗ୍ସି, ଟିକେ ଛିଟକି ଯିସି। ମତେ ଡର୍ ଲାଗ୍ସି ଟିକେ ମଛଲି ବନାବାର୍ ଲାଗି, ଛିଟକିସି ବେଲେ। ଇଟା ମୋର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଏ। ଯେ ବି ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଥର ଦେଖୁଛ, ଲାଇକ୍ କରିଦେବ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ। ଆଉ କମେଣ୍ଟ ନେ ଜଣାବ କେନ୍ତା ମତେ, ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ କି ନି ବଲବା। ଇଟା ମୋର୍ ପହେଲା ଭିଡିଓ ଏ। ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ମୁଇଁ ପହେଲା ଥର କହୁଛେଁ, ଇଟା ମୁଇଁ କେବେ ଏମିତି କହିନି, ଲେକିନ୍ ଇଟା ପହେଲା ମୋର୍ ଭିଡିଓ ଏ। ଆଉ କିଛି ବି ଭୁଲ୍ ଥିଲେ ମତେ କ୍ଷମା କରିଦେବ। ଆଉ ଦେଖ, ମୋର୍ ମଛଲି କେନ୍ତେ ବଢ଼ିଆ। ଦେଖ, ନି ଚପକେ, ସେଟା ପଲଟେଇ ହେଇଯାଉଛେ ସେଟା। ଆଉ ଢାପି ଦେବ ହେଲେ କାଣା କି ମଛଲିଟା ସିଝି ଯିସି। ଆଉ ସେଟା ବଢ଼ିଆ ପଲଟି ହଉଛେ, ଦେଖ, ଭଲ୍ ଭାବେ ପଲଟି ଯାଉଛେ। ଆଉ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ତ ମୁଇଁ କେବେ ହେନ୍ତେ, ଦେଖ, ମୋର୍ ମଛଲି ହେଇଗଲା, ମୋର୍ ମଛଲିଟା ହେଇଗଲା, ଛନା ହେଇଗଲା। ଦେଖ, ଆଉ ଚାର୍ ପିସ୍ ଅଛେ, ଚାର୍ ପିସ୍ଟା ଫେର୍ ଛାନି ପକାମା, ଚାଲ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି। ଆଉ ଇଟା ତ ମୋର୍ ପହେଲା ଭିଡିଓ ଏ, ଆଉ ମତେ କହବାର୍କେ ବି କେନ୍ତେ ଲାଗୁଛେ। କାଁ କର୍ମା, ଇଟା ପହେଲା ଭିଡିଓ। ମୁଇଁ ଇଟା ପହେଲା ଥର କରୁଛେଁ, କିଛି ବି ଭୁଲ୍ ଥିଲେ ମତେ କ୍ଷମା କରବ। ଆଉ ଦେଖ, ମୁଇଁ ମଛଲି ଛାନୁଛେଁ। ଦେଖ, ଟିକେ ଢାପି ଦେମା, ଚେଚାଡ଼ ଚେଚାଡ଼ କରସି, ଟିକେ ଡର୍ ଲାଗିଯାଉଛେ। ଏଦି ମୋର୍ ଭାତ୍ ବି ହେଇଗଲାନ, ମୋର୍ ଭାତ୍ ବି ହେଇଗଲାନ। ଆମେ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ନି ଖାଏସୁଁ, ଉଷୁନା ଚାଉଲ୍ ଖାଏସୁଁ। ଆଉ ଉଷୁନା ଚାଉଲ୍ କାଣା କି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଆଉ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଲେକିନ୍ ଏତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ଘରେ ଆମେ ଯେନ୍ ଚାଉଲ୍ ବନାସୁଁ, ସେ ଚାଉଲ୍ ଥି ଭାତ୍ ବନାସୁଁ, ସେଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଆମ୍କେ, ହେଟା ହିଁ ଅଭ୍ୟାସ୍ ଏ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଭାତ୍ ହେଇଗଲା, ଗ୍ୟାସ୍କେ ଟିକେ ଲୋ କରିଦେମା, ତାପରେ ଭାତ୍କେ ଟିକେ ଛାନିଦେମା। ଏଖେନ୍ ଦେଖ, ମୁଇଁ ଛାନିଥିଲି, ସବୁ ମଛଲି ହେଇଗଲା। ଯେନ୍ ତେଲ୍ ଥି ଛାନିଥିଲି, ସେ ତେଲ୍ ଥି ଏଖେନ୍ ରାନ୍ଧିଦେମା। ଆଉ କଢ଼େଇକେ ମୁଇଁ ଧୁଇନି। ଆଉ ସେର୍ଷୋ ଦେଇଦେମା, ତାପରେ ଫୁଟି ସାରିଲା ପରେ ପିଆଜ୍ ଦେଇଦେମା, ତାପରେ ଲେସୁନ୍ ଚାର୍ ପାଞ୍ଚ କୁଲି ଦେଇଦେମା, ତାପରେ ଭାଜିଦେମା ପିଆଜ୍କେ। ତାପରେ ଭାଜି ପୁରା ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେଇଯିବା। ତାପରେ ଆମେ ଦେଇଦେମା ଦୁଇଟା ଲଙ୍କା କଚାଟା, କାଏଁଯେ କି ବହୁତ ରାଗ୍ ଅଛେ, ଆମର୍ ବାବୁ ଖାଇ ନି ପାରେ, ହେଥିର୍ ମୁଇଁ କମ୍ ଦେଇଛେଁ। ଯାହାକେ ଯେନ୍ତେ ରାଗ୍ ଅଛେ ସେନ୍ତେ ଦେବ, ଯାହାକେ ଯେତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ସେ ବେଶୀ ବି ରାଗ୍ ଦେଇପାରବା। ଆଉ ମୁଇଁ ଏଖେନ୍ ଭାତ୍ଟା ଟିକେ ଉତରେଇ ଦେବି। ଏଖେନ୍ ଭାତ୍ ହେଇଗଲା। ତାପରେ ଦେଖ, ଲାଲ୍ ହେତେଲ୍ ଯାଉଛେ ପିଆଜ୍, ଟିକେ ଟମାଟର୍ ଦୁଇଟା ପକେଇଦେମା। ଏଖେନ୍ ତ ଟମାଟର୍ ରେଟ୍ ଅଛେ, ବେଲେ ମୁଇଁ ଦୁଇଟା ଦଉଛେଁ, ତମକେ ମନ୍ ଲାଗ୍ବା ତ ଆଉ ବି ଦେଇପାରବ। ତାପରେ ଢାପିଦେମା। ଏଖେନ୍ ତ ଟମାଟର୍ ବହୁତ୍ ରେଟ୍ ହେଇଗଲାନ, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଦୁଇଟା ଦଉଛେଁ। ଆମର୍ ଆଡ଼େ 80 ଟଙ୍କା କେଜି ହେଇଗଲାନ ଟମାଟର୍। ତାପରେ ଯେନ୍ ମସଲା ବନେଇଥିଲା, ସୋରିଷ ବଟା, ସେ ମସଲାକେ ଢାଲିଦେମା। ତାପରେ ସେଟାକେ ଗୁଡ଼େଇ ଦେମା, ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେମା, ଭଲ୍ ଭାବେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଘୁଣ୍ଟା କରି। ତାପରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେମା। ପହେଲା ତ ନୁନ୍ ଦେଇଛୁଁ, ଲେକିନ୍ ପହେଲା ନୁନ୍ ଦେଇଛୁଁ, ଟିକେ ଦେମା, ବେଶୀ ନି ଦଉଁ। ତାପରେ ହଲ୍ଦି ଦେଇଦେମା। ତାପରେ କଲର୍ ମିର୍ଚା ଦେଇଦେମା। ମାର୍କେଟ୍ର କଲର୍ ମିର୍ଚା ଟିକେ ପସନ୍ଦ ନି ଲାଗ୍ସି, ମୁଇଁ ପକେଟ୍ ବାଲା ଆନ୍ସି। ବୋଲେ ପକେଟ୍ ବାଲା ଟିକେ ଦେଇଦେସି କଲର୍ ହେବା ବୋଲିକରି। ତାପରେ ମୁଇଁ ହେଟା କଲର୍ ମିର୍ଚା ଦେଇଦେଲି, ତାପରେ ଢାପିଦେଲି, ଟିକେ ସିଝିଯିବା ମସଲା। ବେଲେ ଫେର୍ ଖୁଲିଦେମା 2-3 ମିନିଟ୍ ଥି। ଦେଖ, ମସଲା ସିଝିଗଲା। ମସଲାକେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟିଦେମା ଭଲ୍ ଭାବେ। ମସଲା ସିଝିଲା କି ନି ଦେଖମା। ତାପରେ ମୁଇଁ ଆମଚୁର୍ ପାଏନ୍ ବନେଇ ଦେଇଥିଲି, ଟମାଟର୍ ଦୁଇଟା ଦେଇଥିଲି, କମ୍ ହେଇଗଲା। ତ ମୁଇଁ ଆମଚୁର୍ ପାଏନ୍ ବନେଇଥିଲି, ଦୁଇଟା ଆମଚୁର୍କେ ଟିକେ ଗୁଡ଼େଇ ଦେଇଥିଲି, ମାନେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଇଥିଲି, ପାଏନ୍ ବନେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ସେଟାକେ ଟିକେ ଖଟା ବନାବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଆମଚୁର୍ ପାଏନ୍ ଦେଇଦେଲି। ସେଟାକେ ଟିକେ ଏଖେନ୍ ଟିକେ ଫେର୍ ଢାପିଦେମା, ଭଲ୍ ଭାବେ ଟିକେ ଭୁଲକି ଯିବା। ତାପରେ ଆମଚୁର୍ଟା ହିଁ ଟିକେ ଇଏ ହେଇଯିବା, ସିଝିଯିବା। ତାପରେ ଫେର୍ ଘାଣ୍ଟିଦେମା ଭଲ୍ ଭାବେ। ତାପରେ ଘାଣ୍ଟିଦେମା ଭଲ୍ସେ। ତାପରେ ଭଲ୍ କରି ଘାଣ୍ଟିଦେମା। ତାପରେ ଘାଣ୍ଟି ସାରିଲା ପରେ ପାଏନ୍ ଦେଇଦେମା ଗିଲାସେ, ଗିଲାସେ ପାଏନ୍ ଦେଇଦେମା। ଦେଖମା କେତେ ଝୋଲ୍ ରଖୁଛୁ, ଆଉ ଗୁଟେ ଗିଲାସ ନିହେଲେ ପାଏନ୍ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ଗୁଟେ, ମୁଇଁ ଦୁଇ ଗିଲାସ ପାଏନ୍ ଦଉଛେଁ, ଯାହାକେ ଯେତେ ଝୋଲ୍ ରଖୁସି ହେତେ ପାଏନ୍ ଦେବ। ତାପରେ ପାଣି ଦେଇଦେମା, ଫେର୍ ଟିକେ ଢାକିଦେମା। ଢାପିକରି ଟିକେ ଭଲକି ଯିବା ବେଲେ ହେତେଖନ୍ ମାଛ୍କେ ଛାଡ଼ିଦେମା। ଯେତେ ଆମର୍ ଛନା ହେଇଥିଲା ମାଛ୍ ସବୁ ଡାଲିଦେମା। ଆଉ ମସଲା ବଢ଼ିଆ ସେଣ୍ଟ ଆସୁଛେ ମୋର୍, ମସ୍ତ ମଛଲି ବନୁଛେ। ଇଟା ମୋର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଏ, ଇଟା ମୁଇଁ ପହେଲା ଥର ମଛଲି ବନେଇକରି ତୁମକେ ଦେଖଉଛେଁ। ଆଉ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ, ଆଉ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ପୁରା ଦେଖବେ, ଆଉ କମେଣ୍ଟରେ ଜଣାବେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ତୁମକେ। ଆଉ ଟିକେ ଢାପିଦେମା, ସିଝିଯିବା ମଛଲି। ସିଝି ସାରିଲା ପରେ ତାପରେ ଫୁଲା ଫୁଲା ଟିକେ ହେଇଯିବା, ସିଝିଯିବା ମାଛ୍। ତୁମକେ ଦେଖ, ଯେତେ ଝୋଲ୍ ତୁମେ ଯେ ରଖବ ସେତେ ରଖବ, ମିଡ଼ିୟମ୍ ଥି, ଯାହାକେ ନି ହେଲେ ନି ରଖଲେ ବି ଟିକେ ଝୋଲ୍ ରଖଲେ। ତାପରେ ମଛଲି ମସଲା ଦେଇଦେମା, ମାଛ୍ ମସଲା ଦେଇଦେମା, ମଛଲିର ଯେନ୍ ମସଲା ଆଏସି ସେଟା ଦେଇଦେମା। ତାପରେ ସ୍ୱାଦଟା ଆଉ ଟିକେ ବଢ଼ିଯିବା। ତାପରେ ମଛଲି ମସଲା ଦେଲେ ଟିକେ ଭଲକି ଯିବା। ତାପରେ ଆମର୍ ବାବୁ ବି ଉଠିଗଲା, ଆମର୍ ବାବୁକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବାବୁ କହିଦେଲେ, କାନ୍ଦୁଥିଲା ସେ। ତାପରେ ଧନିଆ ଟିକେ ଗୁଡ଼େଇ ଦେମା। ତାପରେ ଧନିଆ ଗୁଡ଼େଇ ଦେମା ତ ହେଇଗଲା, ଆମର୍ ମଛଲି ବନିଗଲା। ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ। ଏଇଟା ମୋର୍ ପହଲା ଲଙ୍ଗ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇଛେଁ। ଆଉ କିଛି ବି ତ ମୁଇଁ ଏନ୍ତେ କହି ଜାନେନି, ଲେକିନ୍ ପହଲା ଥର ମୁଇଁ ଏନ୍ତେ କହିଛେଁ, ମଛଲି ବନେଇଛେଁ ପହଲା ଥର, ଫାଷ୍ଟ। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ କମେଣ୍ଟରେ ଜଣାବ, ମୁଇଁ ଆଉ ବି ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଭେରାଇଟି ବନାବି, ଆଉ ତୁମକେ ମନକେ ସବକେ ଦେଖାବି। ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ। ଆଉ ସେୟାର କରିଦେବ। ବାଏ।